Angu mbuhangu dangu riki mata mbaha eti nda bata patua ma ngarangiangu rukuna na Pamaringu Eti la kanal YouTube YKB GKI TV. Ba ndedi ta dihanya na pulu na i Miri, mala nda ta hambayangu. Do Miri Alla Ama ma maninggau la awangu majangga, ama ba wamanggau, la tamu na Miri ma i Miri Karitu. Mamonunggau Miri, mata arua kau putu uru lunda lima arua ka ma la rehi yiana kana du mbuhangu manyaka la patingu rongu na pulu peka li panaungumu. Uru peka arua Miri, ningga ma ka la wanja la patingu rongu na pulu peka li panaungumu. Amin. Angu mbuhangu, na pulu na padihanda la rehi yiana, welingu la mbuku Wasiatu na Pingina, Kalembi paki welingu lai Alla. Hakaria na kaudu tailu, la mata hau lupa la mata kambuluna. Na pamanginjirunda jadu yaka la mata patu na mawana: Ka paninanja ka da mapambapangu la awangu paraina papaliawa: Warunja wa da paki marihaku, pahauna na tau yiana, wananja. Taka lai Yuhua na paninya: Ba da warungunjaka da njalamu, napa kuwuanggau paki bidi, wananya. Angu mbuhanggu la tamu na i Miri Yehu Karitu. Ningu na hau mbuku na mapabanjar wanya ruku na pangadangu na hori hada luri tau, psikologi wada. Na patulih na i Dr. Jennifer Gardner. Na pabanjar wanya nggara ya na pakinda, jia mbu ya na mapajiliku na wikinda, dangu nggiki hamanai na hori hadanda ba ta luri. Angu mbuhanggu la tamu na i Miri Yehu Karitu. La hari mata na i wunangu Hakaria, i Yuhua na ratu bokulu la uma Alla la rehi nuna. Na ita ya ba na ndualaku la hangga maranongu na i Miri ba dalu paki na kalembi marihaku. Taka i Kambaliku na ndualaku la karahana ba na mbuhangu patunya hukutuna. Nda na parakangu a i Yuhua la papayamangu lai Alla ba wana. Taka i Miri hi na tanda ya i Kambaliku ka ambu na kuaru ya i Yuhua ba wana. Hi na paliawa ya tau hawiangu papayamanya i Yuhua dangu lapa papukalu ya na kalembi marihaku la ihina. Na kalembi marihaku hau tanda ya na njala tau pintana. Dangu nda jia ya ba na pukalu ya na kalembi marihaku la ihi na i Yuhua. Hi na papakinya kalembi pamang. Taka hili tu manyai tiara bara la katikuna, kalembi pamang matua papakingu ya Yuhua. Beri hau tanda ya ba pambada pa ili ya ka welingu la njala. Papayahangu ya. Halaka nu hili paninanya ka i Miri i Yuhua, jaka na luri namatu ya ba pambada pabidi ya. Taka hi na luri namatu ya na pareta na i Miri. Hi na palaku pahamunya na wai ngiarana lupa ningu ngiarana la papayamanya i Miri la uma yahangu. Angu dedinggu lai Miri Yehu Karitu. Nyuta pambada payahangu ta ka la daluna i Miri Yehu Karitu. Nyuta mbu pambada papakingu ta kalembi pamang paraina i Miri. Pambada papakingu kalembi ma ili ta ka. Matawa kata haninda ba ta pamalangungu. Kata luri la mayahangu, ka peku parakangunda papayamangu lai Miri la uma na malundunungu. Amin. Mala nda ta hambayangu. Do Miri Alla Ama ma maninggau la awangu majangga, hala manyaka Miri la patingu rongu na pulu peka li panaungu. Mata arua wa da luri ma, ba ma mbuhangu la papake ya na kalembi na mawelingu lai nyumu a Miri, nda ma paki a na kalembi na mamarihaku la hangga la mandapumu. Miri ndutu ndaki manu kama dangu nangahu matuamu. Dira dangu ya na male malijangu ma la tolu tada ihi ma Miri. Na nyuna mata arua na panamungu da hawalun, na paaingu tu malangu Miri na mandutu ndaki pera ma manu kama. La tamu na Miri ma i Miri Yehu Karitu. Amin. Angu mbuhanggu, hupu na lai yiana pulu na padihanda la rehi yiana, ambu maruamba du lapa like, subscribe dangu matawa ba ta pangalanya na padihanda la rehi yiana la angu mbuhanda ambu nda badaka. Da tau na mapawai lai Miri dangu na marinjungu lapa tanda ya i Miri Yehu Karitu. Kana du nyuta ba ta mariangka pandulangu. La dalu ba ta bua baru ya na pulu na i Miri dangu angu mbuhanda la YKB. Matawa ka na papurunda wai mangolungu wai maringu welingu i Miri Yehu Karitu.